Il y a ma grand-mère. Thierry est allé chercher une pincée de terre dans l'endroit. Bon, on va vous demander de reculer, d'élargir le cercle. Hein ? Thierry. C'est bon, vous pouvez rester là. Ouais, il faut une place pour que les gens puissent tourner autour. Ici. Is soft place? It's soft. Yeah. Tȟuŋkášila, wiyóȟpeyatakiya hintena, lé pasar lé uŋ kiŋ lé aŋpétu kiŋ, Tȟuŋkášila. Ea no, ua ečhél txutsa kiŋ lé makȟóčhe ya glastina, ečhél iet Tȟuŋkášila, kiŋ lé uŋ kiŋ lé txono kamecho la kapi, Tȟuŋkášila. Wazíyatakiya Tȟuŋkášila. Wazíyatakiya Tȟuŋkášila.